Çı Tolışi Akademiya Xəbon nəşri sərdirektor, təhqiqat bardəkəs İqbal Abilov çı Umbaki penitensiar kompleksiku vığandə məktubədə nıvıştə ki, əçəy dəstgir be Ozərboycanədə tolışə zıvoni diskriminasiyaya be qore. İqbal nıvıştə: Qılə zıvoni cim be, əçəy tarixədə mande qorə çiç kardə lazıme? Əy ictimai sohəndə mole, bə ço divo miyon dənoye, hətta bə ço divo miyonədən bə kınc dənoye kifayəte. İmruj çı tolışi zıvoni hol joqoye. Bın vəziyyəti etiroz kardero az çımi həqiqətə əbə cinoyətiko səpə iminə məhkəmə instansiyədə oxnə sıxan votiyədə, iyən apelyasiya məhkəmədə sıxan votiyədə ıştə tolışi zıvoni tərcümon kardəşim tələb kardə ki, talışə qəp bıjənım. Çı Lankoni Sənqinə Cinoyət Məhkəmə bə çımi ın tələbi iminə etirozışon kardə. Peşo çımi tələbışon bə vırə rosnişone. Əmmo dəvət kardə tərcümə kardəkəson heç qılə çımi fiki durust tərcümə kardənibin. Bə tərcümə kardəkəson tərcümə durust nıkardə qorə, bə çan kərə bə çəvon tərcümə mıdoxiləm kardə bəpeşt, ıştə çıxışım oqəte. Çı Şirvan Apelyasiya Məhkəmə dəvət kardə tərcüməçiyən bənə bə qılon tərcüməçiyon ıştə ko durust nıznə qorə, məcbur bim ıştə çıxışi ıştə tərcümən bıkəm.